Kiya, kiya. Rajin ta da ha. Marbikal kida sayang hang. Ada ini kira maqrus baban kan kiya ini gilai. Kiya ini. Kemuyu tu kuring, kuring, hang kuring. Ha? Mih kana ka kuring da. Ka rumu hana. Rumu. Rumu dxeral hana nadas qsiya. Tagay piki da buhu snduray ni. Quyux paru. Quyux paru han. Ngac ka buhu, ngac ka bihur. Quyux paru. Suk ntak suhan bitaq sayo. Wana kiya. Kndadax ta sipa miyah thjin alang hini o wana snduray paru bale quyux pqsiya. Oh. Ini so kiya paru sbiyaw han. Ini so kiya sbiyaw? Nga, ini, wana snduray ka paru bale. Oh. Qsiya kana ka llu da hini alang he. Qsiya kana da mi llu. Sbiyaw han nga so kiya. Ini so kiya, kndadax ta alang, thjin ta alang hini o wana snduray. Paru qsiya, muda ska, muda llu alang ah. Uxay niqan pxan bi naw tucing kana ka hnu uri sangko, ya? Sangko. Nduwa ka paru ka quyux suhan uri o ini sa snduray ni. Oh. Paru bale ka snduray da. Oh, paru bale ka snduray da. Nduwa paru ka sbiyaw uri hini. Oh, rngaw su, mniyah ku pxan hami snduray smiling ku isu kari ga. Mngaw su so bi kndadax Nihong sa han, nuga tbula ta ga? Kndadax Nihong ki, nadas Nihong. Tbula ga ni? Uxay wana tbula, sbiyaw o ini qpas qeyaq mi sbiyaw rudan. Wana masu mi bunga. Oh. Mauna sbiyaw ha masu mi ndo mhuma ceka sari uri. Mi sari sbiyaw ini sa sari kmukan, sayang o ana rbagan o malu kiya sari kmukan, ini kkrak. Numa rudan sbiyaw o asi ka misan ini kkrak ka sari. Qlihan sun daha, miyah ka bubu na dmi, mhuqil ka bubu na do, kari rudan qlihan sun daha kiya. Qlihan. Qlihan. Ana naki, hnu uri, ana naki mhuma saw i usa qapang mi qusur mi pihin na. Paru hini mi saw i mhuqil ka wasa na do, kika, uka ka mhuqil ka, baka hari ngalan do, hnu da wasa na mhuqil da. Oh. Kika qlihan sun daha rudan. Oh, kiya qlihan. Qlihan sun daha kiya da. Ana sari uri o misan do ndo sa kida bubu na stmaq misan mhuq na bubu na. Kika qlihan sun daha rudan. Mi qlihan do kika kriun daha mi kika ini kntuy mkan ka sari sbiyaw, nsuwil nanak. Kika ini kkrak. Mi sayang do, kndadax kmukan miyah ka sari do, ana rbagan do, musa ta kekong mi hnu, niqan mi sari ka spuna mhapi. Bgu. Ini kkrak kiya daha mi kiya. Mi, aku mhuma kiya pusa, mhuma kiya mi, sbiyaw wada qdun mkan boyak. Sari ni, ana rbagan o ini kkrak kiya. Kika hnu kndadax kmukan kiya kiya. Ini hari sbiyaw daha, ha? Nduwa ka ini hari hnu sari kmukan kiya. Kika sun payay mi tbula do ini huma payay sbiyaw, ungac ka saw ni qyaq mi sbiyaw. Qyaq. Qyaq ka hnu suiden na. Suiden o kari sijiq o qyaq sun daha. Qyaq. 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 Kika hnu suiden hnu mi. Hana ha thjil hini ka sbiyaw ana nga Truku uri, Toda mi ana Sakura mi ana inu wana masu mi bunga. Kiya ka pusu balay uqun rudan na. Mi mhuma ciway ka sqmu o, ini ha briga mi damac daha nsu, damac daha ciko kiya nhuma daha. Ni sa ka sari so kiya uri. Ciko nhuma daha sbiyaw. Ni kiya ka miyah ka Nihon de, miyah ka Nihon do, kiya ka miyah tmsa smalu qyaq da. Smalu qyaq da mi mangan qsiya da mi kiya ka dhiya ka tmsa mhuma payay da mi Nihon. Mi ghak payay ni o, nare ya bi kna Nihon, tna ni kana ka kmukan da mi kiya ka mhuma pinti. Kiya ka nadas daha kndadax nganguc ka ghak da. Payay o nuh man hay 在來米. 在來米 ke? 在來米 mi hici ka 蓬萊米 da ho. Kiya nadas Nihon kiya ka hmaun daha. Oke ya kade. Ini kruhan huma daha sbiyaw. Sbiyaw Nihon o alang ta Hanabay sun sa kiya. Manu kiya? Alang Hanabay sun sa alang. Ga niqan alang ta higa. Oh, Hanabay. Hanabay. Inu kiya Hanabay? 地名啊。 Ga inu hnu niya? Kiya ka alang ta sayang ah. Oh, alang ta sayang kani? Hanabay sa? Hanabay sun sa. Ni, yoyi puhun saya tenma. Siyawa. Supu kmari kana ha si qalang kiya. Supu kmari si qalang mi mhdu kmari do 每一戶兩塊啦。 Daha. Ciway tubung 一塊差不多2厘地。Mi 兩塊4厘地嘛。Kiya ka kingan sapah o daha tubung. 一塊 ka kingan tubung asi ka qyaq. 一塊 kingan tubung sa kari sijiq. Ni daha tubung kingan sapah sugun daha tubung. Ni 第二批 do bnai do sa. Sipaw banday bnai. Kmari supu kmari kana ha na alang ah. Supu kmari mhdu kmari do sugun dungan. Kingan sapah daha dungan, kingan sapah daha sugun. Ni 第三批 o tnlangan ka niqan tronan ya. Ka 第三批, hnu kida kiya. Kmari mi mhdu kmari do daha sugun dungan alang. Mkika sjiq alang do 旱地 ungac ka dxan ha bnai de ga. Ungac dxan duma mi 旱地 ha. Wana na ka daha tubung do. Sbiyaw dapa mi, bkaraw dapa mi, qaga sika sapa kima dapa mi sbiyaw. Mi daha tubung tnlangan de mi daha tubung Hanabay puhan pen na. Daha tubung kika ppriyux da. Niqan dxan bnai ka dhiya da priyux ta da. Isu ka naku daha tubung maka tnlangan ka niqan tronan hini ga. Daha tubung da priyux ta da mi. Kika niqan dxan bnai da do priyux daha da hini kiya. Priyux daha da. Miso urusay nuhan. Naka se sa sahang sbada asi ka dapa, daha bi tubung masa tmapun hini sbiyaw. Kika priyux dha da. Ni tisu piyo ita ni han, kika tuma elu ni ga ni. Knari kana ni ga mi. Uxay so ni ni han. Uxay so ni ni han. Uxay brnux so ni. Ida ka so kiya mi nsa ni ga ni. Knari Nihon o tobi ryangkoy, ryangkoy mi sayang do priyux da, priyux da paru da mata mena iho ta mceco ta la. Nasu Nihon ha pndaha iyang tu koy ko Bnay mi Tnlangan mi Hanabay hini ya. Ntna kana ka kparu niya. Ni lngu smalu elu qsiya kndadax hi Qluhan sun sa kika goya. Qluhan. Qluhan kika lngu musa smalu kika 水圳, elu qsiya da. 日本戰敗了嘛，ini baka. Ini baka ka Nihon da. Ini baka ka Nihon da, 第二次世界大戰那個時候。 Iya. 所以日本走了以後，這裡就沒有完整了。Ini qhdu kida hini. Ini qhdu kida. Ini qhdu kida, mhdu ka kmari o. Mhdu ka kmari, mhdu masi uri da hini ya. Wana naka elu qsiya da, 水圳啊。那個水沒有進來嘛。Mi Hanabay mi Bnay mi Tnlangan o, tena mhdu kida. Mhuma payay. Kiya ka payay ni o gaha ko Nihon mnadas, dhiya ka na tmsa mhuma payay hami sbiyaw. Ini phuma payay ka Sediq ka sbiyaw, wana masu mi bunga ma dha. Kika hnu mi tbula ni uri o, Nihon ni hmi nadas ki, ya na kndadax inu madas, ini klai hmi. Sbiyaw Nihon o egu hmi alang 他占領的國家。 韓國也是被他們占領嘛，Nihon sbiyaw. Mi 中國大陸北方那個滿洲哈，滿族那個地方，tena Nihon kana da 他占領的 sbiyaw. Peka hakang ni o, 從哪裡帶來的，ini klai ki. Nadas na kndadax inu, ini klai. Ni, uxay bi ka kndadax ita Taiwan hini o, ini phuma tbula ki hama uri ita Taiwan hini uri. Kuli Kmukan na. Ya na bi nadas kndadax 外國 tbula ni. Uxay balay kndadax Taiwan, aji nadas na kndadax 大陸 uri ini ta klai ki hmi. Dhiya ka nadas bi hak da. Payay mi hnu ki kay ana tbula uri. Ma kay payay o niqan kay 在來米 uri ya. Niqan dhquy kiya uri ka 糯米 ya. 在來米也有啦。 蓬萊米的話 niqan uri dhquy. Dhquy sun sa ka rudan ki ka 糯米。Ni ma ka ida balay o dagun sun dha kiya, dagun. Ida balay ka? Ida balay uqun ta ka. 那個一般的米 o dagun sun sa ka siq. Dagun. Dagun. Kiya ka ida dagun ha uqun dha hmi. Ini kn ttmkan ka dhquy hmi hlama. Ini kn ttmkan kiya, kika asi dagun kiya. Kika 那個一般的米。Ana 那個在來米，ana 那個蓬萊米 uri o, dagun sun dha ka hnu mi. 那個在來米 niqan uri 它的糯米呀。 Mkray hi uqun kiya. Ini so tbula ni. Mi ma ka 蓬萊米 o 好像有兩種 sbiyaw. Kika dhquy. 那個糯米呀，有兩種啦。 Ni mhnuk hari kiya. Daha 在來米的 dhquy ya. Mhnuk hari kay 蓬萊米的這個糯米呀。Mi tbula ni do motto mhnuk kida. Hnu do tbula mi dhquy ni ktna dha ni. Wana hangan dhquy ka tbula reh mi. Dhquy ka tbula ma asi dha tbula. Mi mbahang ku tama bubu mu sbiyaw ga watan na da. Uxay bi hangan niya tbula ni ga. Ya bi niqan qhuni mi sa spriq ga, ntna balay saw 香氣 tbula ni. Kika rudan na uqun dha do mas tbula balay sa, mas tbula sa. 可能是 ya bi niqan, 我沒有看過啦，ya ana qhuni, ya ana spriq ko le, 它那個香氣 ntna tbula ni. Ntna ka tbula ka, ya bi tbula ni do ka spriq ki, spriq ka hnu, ya bi ntna sa tbula 香氣 ni ya. Ma saw stbula sa kari rudan sbiyaw. Ma saw stbula sa mi. Kika hici hida asi dha asi mi, balay bi stbula sa ha kari rudan sbiyaw. Sayang do asi si tbula da mi. Ya bi ana niqan, ya ana qhuni sa diyak san hama do kore ga, kika ya spriq uri ya ana waha ya bi manu ini klai hmi.